Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua hoko mai e taha vakalele ke tā atu ai e matua Palemia ko Toke Talagi ki Niu Silani, ha ko e tau malolō tino. Kua fai taliaaga e fonoaga he tau lilifu ekepule ke lagomatai he Fakatufono e taha magafaoa ne kua malona mo e vela ha lautolu a kaina. Kua fakamooli tuai e fakaholoaga Ridge to Reef ha Niue. Fakaohooho e faahi malolō tino e tau tagata ke moua e tau puipuiaga mai he tau gagao pikitia. Liu fakamanatu ai e lautolu e tau kautau ne tuku malele e tau momoui ke he tau felakutaki he lalolagi. Fakahoko ai e feua fakapā ma e tau fanau ko e Junior Rockman, mo e tokologa lahi ne kua fetoko ai ke he tau feua nei ne fakatokatoka e faahi fenoga evaeva. Kua hoko mai pauaki e taha vakalele ke he pogipogi aho Faiumu he okioki faahi tapu e kua mole atu, ke tā atu ai e lilifu Palemia ke he motu ko Niu Silani, ke moua e tau lagomatai ma e haana tau malolō tino. Ne fakamooli mo e talahau ai e ia e hagai po ke hukui Palemia ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli, kua tā atu ai e matua Palemia ke he fale gagao i Okalana, mo e toka ai ke he kitekiteaga he tau ekekafo. Ko e fifiliaga ke tā atu ai ki Niu Silani, ne taute ai he takitaki he tau ekekafo ke he faahi malolō tino ko Dr Eddie Akauola, ke moua taha lagomatai fakalaulahi, ha ko e tau koloa mo e tau pulotu kua moua ai ki Niu Silani. Hohoko ai e fenoga he lilifu Palemia mo e haana iki fifine ko Mrs Fifita Talagi, ti tā atu hako ai a ia ke he fale gagao, ke moua e tau kumikumiaga lagomatai, pihia mo e tau levekiaga he tau ekekafo. Kua fai fakailoaaga mai ke he haana tuaga he malolō tino, hane fai hagahaga mitaki mo e amanaki ke tā atu a ia ki kaina ke he aho i neafi. Pehē ai e lilifu Palemia kua hagahaga mitaki tuai haana malolō tino, ti manako ai a ia ke tuku atu e tau fakaaue lahi mahaki ke he tau ekekafo. Pihia foki mo e tau matakau gahua he Niue Foou, mo lautolu he kautaha New Zealand Air Ambulance Service. Tuku fakalapalapa foki e tau fakaaue ke he tau magafaoa mo e tau kapitiga mo e tau tagata oti Niue, ha ko lautolu a tau liogi mo e amanaki ke feleveia ai mo ia ke he motu he tau aho i mua. Ko e magaaho nei, ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli e hukui Palemia. Ko e fonoaga he tau lilifu he Fono Ekepule ke he aho i neafi, kua tuku atu ai e tau manatu mo e tau matakupu pulega ke fai lagomataiaga e Fakatufono ke he matematekelea he taha magafaoa he kaina i Peta i Alofi, ne vela ai ke he afi. Ko e matakupu nei ne tuku atu ai he Ekepule Motu ko e lilifu ko Togia Sioneholo, ha kua moua foki e taha tohi mo e tau manatu mai he taha he tau tagata ne kua nofo atu ai ke he kaina ia. Ke he magaaho ne fakatutala e matakupu, kua fakakite e tau manatu fakaalofa mo e mailoga foki e tau fekau pehē nei ke he motu. Tuku atu ai ke vili e tau ekepule mo e tokohiva a lautolu ne kua talia, ka e taha ne nākai vili. Ko e fifiliaga fakahiku, to liuaki atu ke he fonoaga he tau Ikipule ke kitia ko e fakamooli nākai. Taha foki e matakupu pulega he lilifu Ekepule mai Alofi Tokelau, ko e ole ke he Fakatufono ke talaga e taha fale ke leveki atu ke he tau fanau ikiiki, ne nākai fai tagata ke leveki atu ki a lautolu, ka e o atu a lautolu tau mamatua ke he tau gahua. Ko e tau fakamaamaaga ne kua onoono fakahokulo ke he tau mamatua mo e tau gahua, ha kua kū e tau fale mo e tau tagata leveki tama. Lalafi atu ki ai e tau omoiaga foki mo e tau manako he Fakatufono ke malikiti hake e tau numela tagata he motu, ka e kua lata ke fai lagomataiaga. Ko e fakaotiaga he fonoaga mafola ka e amanaki ke lata mo e fonoaga ka hau, ke he matahiku he mahina Me, to tuku atu ai foki e pepa tupe he kautū. Ko e fakaholoaga Ridge to Reef ha Niue kua amaamanaki tuai ke kamata he oti ai e fakamooliaga ke he aho 15 ia Apelila, kua taute ke he ofisa he United Nations ne toka ke he motu ko Samoa. Taha ni a nei he tau fakaholoaga mahuiga, kua talaga ai ke fakamalolō e tau levekiaga ke he tau matakavi kamata mai he tau feutu ke hoko atu ke he tau uluulu i tahi. Pehē e lilifu Ikipule ko Billy Talagi, lahi e fiafia he Fakatufono Niue, ha kua malikiti ki mua mo e mitaki e tau gahua ke fakatokatoka e fakaholoaga foou nei, ti tuku atu haana tau fakaaue lahi ki a lautolu ne kua lagomatai ki ai. Mua atu foki e haana tau fakaaue ke he tau fakaholoaga he Global Environment Fund he kautaha United Nations i New York i Amelika. Ko e takitaki he faahi gahua, putoaga gahua ma e tau koloa he tufugatia, ko e ekekafo ko Josie Tamate, ne pehē a ia kua fiafia lahi ha kua moua e fakamooliaga, ha ko e taha ni a nei he tau fakaholoaga kua lahi lali ai ke taute ki lalo hifo e haana faahi gahua. Ti lahi foki e tau tupe fakatoka ke fakaholo aki e tau gahua, ko e 4.19 miliona tālā Amelika. Taha e mena ke he talahau e ia nei, kua lata ke gahua kau fakalataha e tau tagata oti ke atihake e fakaholoaga nei. Ke fakaholo ki mua mo e matutaki tumau ke he tau tau i mua. Ko e tau fakaholoaga nei ne kua matutaki ai ke he pepa fakatokatokaaga gahua ha Niue, ko e National Strategic Plan, ke he tau 2014, ke hoko atu ke he tau 2019. Ko e pogipogi Aho Gofua ne tokologa e tau tagata kua hoko atu ai ke fakamanatu e tau kautau ne kua tuku malele e tau momoui ke he tau felakutaki. Ko e aho kautau kua maeke ai ke liliu mo e manatu a lautolu toko 150 ne hohoko atu ke he tau felakutaki fakamua he lalolagi, ne kamata ke he tau 1914, mo e fakaoti ke he tau 1918. Ko e taha magahala mahuiga hanei, ke lata mo e tau tala tū fakaholo foki he motu nei ko Niue. Ko e tau tau takitaha, kua mahani ke fai manatu mo e fakamatalaaga mai he tau hukui fakatufono a Niue mo Niu Silani. Ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli e hagai Palemia ke he magaaho nei, mo e ko ia e hukui he fakatufono. Ko e tau fakaaue ki mua he Atua, Atua a Niue. Ko e uiaga nei, ke he tau tupuna ha tautolu, ko e uiaga mai he ha tautolu a Atua. Fakamalolō aki e tau loto ha lautolu ke eke a lautolu mo tau hukui ma e motu nei. Pehē mai e manatu, to manatu tumau, to manatu tumau. Nākai nimo foki e tau matutakiaga ha Niue mo Niu Silani, ne ole lagomatai mai Ausetalia ke o atu ai e tau kautau ha Niue. Kua eke e fakamanatuaga nei mo puhala ke fakamalolō aki foki e tau fakafetuiaga ia. Ko e matakau he tau kautau liliu mai ko e RSA, kua fakamatapatu mo e fakatokatoka e tau fakaholoaga ke fakamatalahi mo e fakamahuiga e aho kautau. Ke hoko mai ke he vahā nei, matalahi a koe ma Niue. Matalahi e fakatufono. Ha ko e tau toa mo e tau fānau nei ha tautolu ke he tau fakamua he lalolagi. Nākai ko e oti ia mai he tau mena ia, amanaki foki e fenoga he tau hukui hakeaga he tau tupuna kautau ha Niue, mai he tau maaga. Ke lata mo e fenoga ke he motu ko Falani, he mahina Sepetema he tau nei, ke fakamanatu ai e 100 tau he motu ko Falani, the 100 years commemoration of the Battle of the Somme. Taha foki e tau fuata ne kautū ai ke he tau fakamatalaaga fetoko ne maeke ia ke folafola manatu, mo e kua amanaki foki a ia ke tuku fenoga atu mo e matakau nei, ka o atu ai ki Falani he tau nei. Ko e fakaholoaga ne kua lafi ki luga he tau nei, ke fakamailoga aki e magaaho ne kua kamata e tau kautau Niue ke liliu mai ke he motu. Ko e fakamailogaaga mo e tugiaga he tau kanela ke he maka kautau he motu i Alofi. Fakaoti ai foki mo e taha kai ne kua fakatokatoka ai he faahi gahua fenoga evaeva. Ko e faahi tapu nei kua fakamanatu ai he lalolagi e tau fakaholoaga he faahi malolō tino ke malikiti hake e tau numela tagata ne kua moua e tau puipuiaga mai he tau gagao pikitia. Ko e tau nei kua onoono ai ke he tau puhala fakaohooho ke he tau tagata ke kumi lagomatai mo e moua ai e tau huki puipui mai he tau gagao nei. Ko e taha nei he tau fakaholoaga he faahi malolō tino he lalolagi fakamalolō aki ai e tau faahi malolō tino he tau motu takitaha. Kamata mai he tama mukemuke ke hoko atu ki a lautolu e 11 tau. Ha ko lautolu ia he magaaho nei ne kua onoono fakalahi ki ai e faahi gahua, ke he fakaohoohoaga ke tamai ha lautolu a tau fānau, ke moua e tau huki puipui nei. Kua kakano, ha kua loga e tau gagao pikitia, mo e maeke foki ke fakapikitia atu e lautolu e falu a tau fānau foki he tau aoga, ka hohoko atu a lautolu ki ai, mo e maeke foki ke pikitia e tau fānau foki i loto he tau magafaoa. So, ko e ha tautolu a fakaholoaga mai he tau tau ki tua, ne lagomatai atu he matua fifine ko Mine Pulu, ti ko e onoonoaga ke he magaaho nei, ko e 100% a tautolu ka he magaaho nei, ke he tau fakaholoaga huki a tautolu a tau fānau. Ka ha ha i ai nī falu a tau mamatua ne kua nākai fai taliaga a lautolu ke he tau fakaholoaga huki puipui nei, ke lata mo e ha lautolu a tau fānau. So, ko lautolu ia he magaaho nei ne lali agaia e faahi gahua ke fakaohooho, ke tamai e tau fānau ha lautolu, ha ko e mena maeke ia lautolu ke mamate kaeke kua nākai moua he tau huki puipui nei. Kehekehe e tau faga huki ke lata ai mo e tau gagao tuga e tau fulū, pihia foki ni mo e māmā pala, hepatitis B, mo e falu foki. Ti ko e tau huki fakagata puipui ke fakalagalaga ke he faahi puipui tino, ke totoko atu ke he tau gagao. Taha e fakaakoaga ne kua taute ai he faahi malolō tino, ke fakaohooho foki e tau mamatua fifine, ke fagai e tau mukemuke aki e huhu he matua, ke fakamalolō aki ha lautolu a tau puipuiaga. Kua fai fakamaamaaga foki ne kua tuku ai ke he leo taogo, ke fakalaulahi e tau maamaaga he tau tagata. Fakatumau e tau matagahua nei he faahi malolō tino, ha kua mahuiga e tau moui malolō tino he tau tagata. Manako e faahi gahua ke liu ni ole fakatokolalo atu ke he ha tautolu a tau mamatua fifine, ke fakamolemole, ke fakatumau, ke tamai ha tautolu a tau fanau, ke he tau magaaho ne kua lata tonu ke huki a lautolu a tau fanau, ka e ua toka a lautolu a tau fanau ke mole ua, po ke tolu e mahina, po ke nimo ka ha e tau huki, to tamai laia. Ka ko e mitaki laia e fakaakoaga he magaaho nei, ha ko e maeke ia e ofisa gahua ke he faahi gahua puipui, ne leveki atu ke he tau fanau, ke vilo atu ke he tau mamatua, ke tamai mo e fakamanatu age ke tamai ha lautolu a tau fanau. Ti lahi foki e magaaho nei, ne fa tupetupe ke he ha tautolu a tau mamatua, ke ai huki ha tautolu a tau fanau, kaeke kua nākai malolō a lautolu. Ka e pehē mai e tau pulotu he lalolagi, ke he tau kumikumiaga ke he tau huki nei, huki agaia ni e tama kaeke kua gagao, po ke moua he tama fulū, ka ko e kaeke kua moua e velavela lahi e tino, po ke fiva, mo e moua ke he falu a tau gagao ke he asevili, po ke tau fuaifi, po ke gagao, to ai maeke ke hake huki, ka e toka e tama ke malolō, to huki laia. Ka ko lautolu ne nimo, ke tamai fakamafiti ni e tama ke huki he magaaho ne manatu ai he matua, to maeke ke matutaki e tau huki ne toe, ke muitua ke he fakaakoaga ka hane fa mahani ke he magaaho nei. To fakakatoatoa e tau fakaholoaga ma e faahi tapu, mo e taha feua laka hui ka kamata mai he fale gagao, ke he matahola hafa 5 he pogipogi a pogi. Kua molea e 50 e tau fanau ikiiki, ne kua maeke ke fetoko ai ke he taha fakaholoaga foou ne fakahigoa ai ko e Niue Junior Rockman ke he faahi tapu kua mole. Kua talaga e fakaholoaga nei ke lata mo e tau fanau ke he vahaloto he 7 ke he 14 e tau moui. Kua maeke a lautolu ke fakataha atu ke he tau feua taholi pasikala, kakau, mo e tafepoi, pihia foki mo e falu a tau feua fakamotu. Kua pehē mai a ia e tagata ne fakatokatoka e tau gahua ke he faahi gahua fenoga evaeva, kua fiafia lahi ha kua tokologa e tau fanau ne kua kau fakalataha, mo e kitia ha lautolu a makaka ke he tau feua sipote motu. Ua e fufuta ke he tau fanau taane, mo e tau fanau fifine, pihia foki ke he tau atu tau, mai he 7 ke 10 e tau, mo e 11 ke 14, ne kua taute ke lata mo e tau fanau. Ko ia ne kautū ai ke he tau fanau fifine 7 ke 10 e tau, fina atu ai ke he tama fifine ko Diana Randrole, tū ua ai a Gabrielle Tuhipa, mo e tū tolu ai a Sally Beth Sionetama. Ke lata mo e tutūaga he tau fanau taane 7 ke 10 tau, ko ia ne kautū ko Chadson Siakimotu, tū ua ai a Regan Jackson, mo e tū tolu ai a Cullen Tupou. Ke lata mo e tau fanau fifine, 11 ke 14 e tau, kautū ai a Leilani Ikiua, tū ua ai a Moshina Jackson, mo e tū tolu ai a Sierra Sionetama. Ke lata mo e tau fanau taane, kautū ai a Kefutoa Siataga, tū ua ai a Richard Siataga, mo e tū tolu ai a Aruki Mougavalu. Kua fakaoti e tau fakaholoaga he aho, mo e tufatufaaga he tau palepale ke he fonua tafo polosea, mo e tau mamatua, mo e amanaki ke fakatumau e tau feua nei ke he tau tau ne hagaao atu ki mua. Fakaoti mena ia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.